Re pa mono pare, udan re simani ure. Good morning, good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Ãne pé, ãne. Tãma, ãma. Te sabu ma. Não, só me mudou de cena, tá? Ó, ele tá ali, ó, WhatsApp pra. Gol, gol, gol. Hadura! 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 Taha ma mo, pi'õ ma mo ti wa ni la ni. Teoria na hu u mi ti me ni. Tawa wi nharõwe ti amu ãne. Ti rowa hã. Mamre mesa 're ti maswa wapsari rahã. Tawa ãne rowẽ na chasa hura swa nuni hã, rowẽ na ti sa ya ti hu. Tamo wai mesi ra untian. Lucy mai wa wana, Kushai wa wana, Julia wa wana, wa wi nharõwe si. Vitória, vitória! Te bana sira ya mu. Ana, ana, ta, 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 un tempo. Niwa, niwa, sina wa, wa, na, ma, na, tempo, ana. Isi ne wa simi ra ku wa. Boto tu tu te sta bra. Tari u se ya ne no so mo si aibö. Wi pa u se re u se po se no. Mo sa ma ku wa ka wa cha mo pani.